Terā ïa te mea, tē fāriʻi ra tātou i te peretiteni nō te Tahoeraʻa Huiraʻatira, ʻoia hoʻi Gaston Flosse, ʻo tē uiuihia ā tau miniti noa i teie nei e Tiare Nui Pahuiri. Gaston Flosse, ʻia ora na. ʻIa ora. E aha te huru i teie mahana? Maitaʻi roa. E nehenehe e parau e vāhi ātea tei haere mai Gaston Flosse. ʻĒ. Tāpaʻo faʻaʻite terā ē ʻua tiʻa faʻahou Gaston Flosse? E ʻere ʻo Gaston Flosse, ʻo te pupu nā mua, ʻo te Tahoeraʻa Huiraʻatira tē tiʻa faʻahou mai, te mau tino tei tiʻaturi i te Tahoeraʻa Huiraʻatira, tei tiʻaturi mai iāʻu i roto i te faʻatiʻa faʻahouraʻa iāna, nā mua roa aʻe i te mau peretiteni nō te mau ʻāmaʻa, te mau peretiteni nō te mau tōmite fenua, te mau peretiteni nō te mau tōmite turu, rātou pauroa ʻo tei ʻāmui mai nō te faʻatiʻa faʻahouraʻa i te pupu. Terā rā te mea tei hinaʻaro au e haʻamāuruuru maitaʻi iā ʻoutou pāʻātoʻa nō te hōroʻa mai i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i te hatuaraʻa mātāmua, e i te tāpati maʻiri aʻe nei hoʻi rā, ʻo tei hōroʻa mai i terā rahiraʻa reo, ʻa tahi roa paʻi te hōʻē pupu poritita e raʻehia te 62000, te Tahoeraʻa Huiraʻatira, te taime mātāmua roa teie. Māuruuru, māuruuru iā ʻoutou pāʻātoʻa i roto i tā tātou pupu, mau peretiteni mai tā e parau iho nei, e tae noa atu iā ʻoutou hoʻi rā tō te huiraʻatira, e tae noa atu i te mau pupu ʻo tei ʻāmui atoʻa mai, te pupu a Jean-Christophe Bouissou, tae noa atu iā Charles Fong Loi, tae noa atu iā Sandra Lévy-Agami, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe iā Teiva Manutahi, ʻia maitaʻi roa ʻoutou i te aroha nō te Atua. Tē faʻaroʻo ra ʻoe i terā nūmera 62340 reo, e aha te ʻohipa mātāmua i tupu mai tā ʻoe i manaʻo? Manaʻo nā mua roa aʻe i te teimaha o te hōpoiʻa nō te faʻahoʻiraʻa i roto i teie huiraʻatira te tiʻaturiraʻa o tāna i faʻauta mai iā mātou, tō te Tahoeraʻa Huiraʻatira. Parau mau, ʻua faʻaineine ātea mātou iā mātou, ʻa piti matahiti e hau i teie nei, e ʻua haʻamata nā mua i te faʻatiʻaraʻa i te pupu nā roto i tā tātou congrès, e muri iho nā roto i te māʻitiraʻa peretiteni o te Hau Repupirita, noa atu ai ʻaita mātou e hinaʻaro roa ra e turu iā Nicolas Sarkozy, mea nā hea rā, ʻaita atu hoʻi e rāveʻa. E nā roto iho ā ra i te manuiaraʻa mai te mau député e toʻotoru, e teie te aroraʻa hopeʻa nei, ʻo ʻOro. E 9 matahiti tō ʻoe vairaʻa i roto i te pae pātoʻi, ʻua riro te reira ei haʻapiʻiraʻa iā Gaston Flosse, ʻua taui ānei Gaston Flosse i teie nei mahana? Terā 9 matahiti i roto i te pae pātoʻi, ʻa tahi, e te 6 hepetoma atoʻa i Nuʻutānia, ʻo te hōʻē haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa te reira, e hiʻo ātea ra nā rāpae te ʻohipa e tupu ra i roto i tō tātou fenua, tōna heʻe riʻi marūraʻa, e tōna topa tāʻueraʻa i teie nei i roto i te ʻāpoʻo, e ʻua hōroʻa atoʻa mai te reira i te faʻatītīʻaifaroraʻa i te mau hape, parau mau ïa, ʻaita vau e hunahuna, i hape atoʻa na vau i roto i terā roaraʻa e 20 matahiti tōʻu faʻatereraʻa mai tō tātou fenua. Te auraʻa ra, ʻua taui, e taui Gaston Flosse i tāna huru faʻatereraʻa? E taui, manaʻo i te haʻapiʻiraʻa rahi, tōʻu iho ā ra vairaʻa i Nuʻutānia, te parau iho ā ïa nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, e te parau nō te auraroraʻa, te parau o te hiʻoraʻa i te huiraʻatira haʻihaʻi roa, rātou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e te huiraʻatira iho ā ra e veve nei i teie mahana, e ʻua haere rahi roa te reira faito. ʻUa roaʻa mai i te tāpura ʻāmui 29,2% o te mau reo, ʻA Tiʻa Pōrīnetia 25,6% o te mau reo, e aha tō ʻoe manaʻo i mua i te mau nūmera i matara mai? Nō te nūmera o tei roaʻahia i te tāpura ʻāmui, tē māere nei au i raʻehia terā faito e ana. I te mea ē, i roto i te 9 matahiti o tāna faʻatereraʻa mai tō tātou fenua, parau mau, ʻua faʻatere atoʻa Tong Sang rāua i te faʻatereraʻa i tō tātou fenua, te ʻati rahi e fārereihia e te nūnaʻa i teie mahana, te topatariraʻa te tereraʻa faufaʻa o tō tātou fenua, te rahiraʻa nūnaʻa e ʻere nei tā rātou tāpura faraoa i teie mahana, tē faʻaroʻo ra vau e ʻōpani paha teie ʻāfata RST i tā tātou, ʻia au i te reo o te faʻaterehau Charles Tetaria, e noa atu te reira, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i teie pupu, e aha te mau tumu? Tē vai nei paha te rāveʻa o tei ravehia i rahi ai tō rātou reo. E nō Teva Rohfritsch? E nō Teva Rohfritsch, ʻaita tāua e māere ra i te reira, nō te mea, e ʻere ā nei terā haʻamataraʻa ʻōna i te ʻohipa mai te mea te māere i ʻō te terā pae arataʻi, tāna Ça suffit, ʻōna nei ʻo 150 taʻata rātou. I teie mahana, tē vai nei te reo Gaston Tong Sang, tē vai nei te reo Nicole Bouteau, tē vai nei te reo Philippe Schyle, tē vai nei te reo Ronny Tumahai, e piti e toru tāvana ʻoire, tō te Tuamotu, tō hea atu, e parau mau, ʻia ʻāmuihia pauroa terā, e raʻehia terā faito, ʻaita tāua e māere roa ra i te reira. I te 16 te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi e māʻitihia ai, ʻo Édouard Fritsch tā ʻoutou e manaʻo e tuʻu peretiteni? E tā te ture te reira faʻataʻaraʻa, i te 16 nō mē nei e māʻitihia ai te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi e te tōmite faʻatere. E ʻua faʻaoti mātou e Édouard Fritsch tō mātou peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. ʻĀfea ʻoe e nōmino e tā ʻoe mau faʻatere hau? Tē hinaʻaro nei au e rū i te ʻohipa nō te rahi o te hopoiʻa, e tē manaʻo nei mātou i te poʻipoʻi iho ā i te mahana pae 17, māʻiti ai te peretiteni o te hau fenua, terā rā, ʻia piahia te reira mau faʻaotiraʻa i roto i te mau veʻa nō te fenua nei, i te reira iho ā mahana pae i te taime ahiahi, e nōmino ai au i te mau faʻatere hau, toʻohitu rātou e faʻatere i te pae o te hau. E haʻamata rātou i te tomo i roto i tō rātou mau piha tōroʻa. Mahana māʻa, tāpati, e te monirē 20 nō mē, tei niʻa rātou i te ʻohiparaʻa. ʻOia te mau faʻatere hau tā ʻoe e nōmino, faʻaroʻo-ana-hia te iʻoa nō Nuihau Laurey, tae noa atu ia Marcel Tuihani. ʻUa faʻaroʻohia te reira, Nuihau Laurey, parau mau, Marcel Tuihani, Teariʻi Alpha. Faʻaroʻo-atoʻa-hia te iʻoa Béatrice Chansin, i te pae nō te reira. Te tahi atoʻa ia iʻoa tei faʻaroʻohia, ʻoia atoʻa paha, e tae noa atu ia Bruno Marty, tae noa atu ia Michel Leboucher, i te pae o te mau haʻapiʻiraʻa, te reira te mau tino, mai te parau atu nei, ʻo nei rā, toʻohitu noa rātou i roto i te faʻatereraʻa hau, e teimaha te hopoiʻa, terā rā, tei roto tātou i te tau tāraniraʻa, faʻaitiraʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa o te fenua nei. E aha te ʻohipa mātāmua a te faʻatereraʻa hau Gaston Flosse e rave? Te ʻohipa mātāmua, mau te reira te tuatāpaparaʻa i te hōʻē tāpura ʻohipa faufaʻa ʻāpī, nō te mea, te tāpura ʻohipa o tei māʻitihia e te UPLD, ʻaita roa atu ia e ravaʻi te mau rāveʻa, mai te parau atu nei, ʻo nei rā faʻaroʻo vau e te parau nō te tāria, i te 27 nō mē, ʻua ʻōpani te tauturu RST i te nūnaʻa veve o te fenua nei, ʻia faʻatītīʻaifaro, ʻimihia te rāveʻa nō te haʻapaʻari mai i te reira, ʻaita e hinaʻaro ʻia ʻere te nūnaʻa veve o te fenua nei i te mau tauturu, i te mau maitaʻi e nehenehe tāna e tiʻaturi e tauturuhia rātou. E aha te vairaʻa o te parau, te parau nō te tāpaʻo-faʻahou-raʻa ia Pōrīnetia i niʻa i te mau fenua faʻatiʻamā, i roto i te faʻatereraʻa hau a Gaston Flosse? Nō te hōʻē atoʻa te reira parau rū, tā hinaʻaro ʻia tuʻu mātou i te hōʻē manaʻo roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, nō te faʻaiteraʻa ē, ʻaita mātou e hinaʻaro i te reira, e ʻia faʻaāteahia te reira tumu parau, e ʻia ferurihia rā, ʻia tuatāpapahia te parau nō te faʻatiʻaraʻa i tō tātou fenua, e te faʻaoraraʻa i te nūnaʻa, te reira te mea rū. Nō teie nei tumu parau, e nāhea, e rave ʻoutou i te tahi ʻīrava ture, faʻamāʻiti i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi? Tē vai ra te reira manaʻo, e tuʻu roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi te hōʻē ʻōpuaraʻa manaʻo, nō te faʻaiteraʻa ē, te pae rahi e faʻatere nei tō tātou fenua i teie mahana, tē pātoʻi ʻūʻana nei ʻōna i te tāpaʻo-faʻahou-raʻa i tō tātou fenua i niʻa i te tāpura nō te mau fenua e tītau ra i te tiʻamāraʻa, ʻia au i te arataʻiraʻa a Oscar Temaru. I teie mahana nā te pupu socialiste e faʻatere ra i te hau nui, e nehenehe ānei e tiʻaturi e rohi ʻāmui te faʻatereraʻa hau Gaston Flosse e ʻo François Hollande? Manaʻo, ʻaita hōʻē fifi i reira, nō te mea i te tau a faʻatere mai ai i tō tātou fenua ʻo François Mitterrand peretiteni. Roto i terā roaraʻa, 14 matahiti i tōna peretiteniraʻa mai, vau te faʻatere o tō tātou fenua. ʻAita hōʻē fifi tupu noa aʻe i rotopū iāna e ʻo tātou, e i rotopū i te mau faʻatere hau socialiste e ʻo tātou. ʻEiaha e moʻehia ia tātou, tā tātou Papa Ture Autonomie mātāmua roa, matahiti 1884, nā vai hōroʻa mai? Nā François Mitterrand. E ʻo vai te haere atu e tuatāpapa, e mārō i pīhaʻi iho iāna, Trudeau nei. Trudeau nei. Āfea, ʻo Gaston Flosse, ʻo ʻoe e reva i te fenua Farāni? ʻAita vau e rū ra nō te reva i te fenua Farāni, hinaʻaro vau ʻia oti, ʻia ineine maitaʻi te ʻohipa i ʻō nei. Te mea rū roa, tō tātou fenua, tō tāua nūnaʻa. Māʻitiraʻa i te tāpura haʻamāuʻaraʻa ʻāpī, e faʻaineineraʻa i te mau tuatāpaparaʻa e te hau Farāni, e rave rahi te mau fifi e vai nei, e hinaʻaro ʻia tae atu i ʻō, ʻeiaha nō te haere noa e aroha, maitaʻi ʻoe, nō te haere atu rā, teie te mau hiaʻai nō roto i te nūnaʻa, tātara mai taua mau ʻati ra. Māuruuru maitaʻi Gaston Flosse, ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa nō te hōroʻaraʻa i te mau nūmera i matara mai i roto i te piti hatuaraʻa. Māuruuru. Māuruuru.